Atarüti, ayarüti, apümnü yalong kichire. Ihnü dangkhidangnang khyare. Kangchichehba Tsingrang, nü khyang anengse ko atishirang chehchehre. Hiba nyanya müla, atwarüti nyümong, limih apüm la uwa Tsingrang, atwarüti nyümong arüh khyang chingring chonü, hechinü, tichinü, mungba nyanya. Chünyangseh hiba lithro la, atwarüti khütoi tsingtsap kutsap amüwanung tsai yoba jakonü, hiba amüsa kehkhüm la zero nü khyang uwa Tsingrang mübünung tsü, ihrünü itwa künyangre ko yonung tsü, tsingtsap kutsap amüwanung yobacho, nü khyang anengse ko atishi arang chehchehre. Abükyü tsurütinü akünyang ngusohre ko aninü nengse jüre. Abinü yore, nitpürü atsa khingkurü adrong lile, ta atümung tenü nü atsau. Ihnü la khüdu paraphrase thsare. Tsuzarütinü yore, atarüti atsa khingkurü adrong lile, ta atümung tenü nü atsau. Nengsekhi sangreba khüdu arüh mükyüba keh ko mükyüba taku. Tsurüti, ko thrilarüti, ko tsuzarüti, atümung nenglanü, atarüti chünyang hila, khütoi zaronü liro, nührü atümung khyang, akünyang, ata, amüi, salam, sei uchehchehre. Tsingrangbanü, hiba ata, amüi thapchi hi mungcho khunü, atarüti, atümung khyang, tsingtsap, kutsap, müwajüsoh. Ihsanü chünye lang kyonungba thapchi, ihnü hita khimüchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, ata amüi thapchi nyüthro thüre me mükyü mükyüba asang bekhyah thüre AM. Chiring chaba bekhyah Christian Education Ministry. Tsuzarütinü khütang atsauba la nohlüm kyo khyako hütsü shulüm Children Ministry te khütang künyangre Tsingrangbanü nührü alaa müwajüsoh. Ata dikhyang dangkhidangnang jünung Reverend Doctor Alam Associate Pastor Tsingrangbanü nübu dikehba la alaa tsure müwajüsoh. Thapchi khüdu thapchi langnunung Chembong Youth Pastor. Anye atsiu dangkhidangnang Yosemung Deacon. Asang khi shiki tsü asang manga ida dangkhidangnang. Ada amai khidang VDT. Manga amaba aningse janung Deka Home Evangelist. Tharu Abüdongba Ningseng SPLD Youth Ministry. Tani Bible khinung aletia ningseki tsipa sangreba daku thari asang lana thari manga. Ki yuna matsing china tricho achura Reverend Tridong Pastor SPLD. Achanga daku Abüdongba de kanyangre amalung na hiba thapchi chingilang kyobunongba thapchi hirui linung. Lede irte chikhi mawajaba. Abüdongrü Tsingrang. Nü khyang ningse ko tichi amüla chere. Akang ate king nü nü irü khyang mawajaba. Limih apümla. Atati khyang chiring jabala. Yutsirüti. Nü amüsa kula. Longlam kati zero makhurang nü lile. Abüdongba Tsingrang. Nü nü khyachojang. Abüdongba Tsingrang, kukhia tongla, pamaling lang papa, nü ningse nyenye arüh ate, hila ro nü male, Abüdongba Tsingrang nü nü arüh khyangsa. Hiba nyümong, akyangba ko atacheba nü nü müthe shichang. Kishiki sasamba. Itati apüm khyang chiring amüla chere, ko itati apüm te Happy Mother's Day. Ko ata amai khidang khinung kanya se na yare. O, chenge nyümong hi khütoi akanya nung. Limih makhya apüm la matikiba mukhutsiba nyümong khütu. Ko sünüsü malamchiba mukhutsiba nyümong lile. Ita amai hi khütoi aso ko atio. Khodesü müzaba, achang müliba amai. Nya müchoroe te nü, ko atsingse mangoi te. Ita nü ihrü nengdang nü shikisho dangkhidangnang chere. O ita, nü amai khütoi amüla. Ita amai tsü alonglüm arangcho ko yuje amai. Alimih la tu tsiking ko koronü mülicheba amichahba amai. Apakya amai khu Tsingrangba amai atsingse tsü ngusore. O ita, nü amüi khütoi amüla. Changsenü müyela tsungyungnung zakehpü tsingkang la tsucho kyo, itanü tsingro nyetsa apüm la jüre. O ita, nü khütoi abisa lümlong hiro. Amüi ita, chünye nü hiba limih la liba khu, ih aching khüdu kangsohre. Limih liliya la nü atha müthanye kukhi la nü mülikhang, azungcha singdong müling yacho fefere. Nü amüi tsü anyangye nyepung kyo khütoi alonglüm ko atachi. O ita, nü amüi khütoi atachi. Chünye kukhi khütoi la ita müliro, arüh nengdang sü lümchi jüre. Arüh hiba limih la mülinge, arüh amüi tsü lede ihsa lasih la litu lile. Chünye ihsanü arüh rumi müngunge, arüh dangkhidangnang tsü lede ihsa langtse ayung la langnüre. Ko arüh anü tsü ninglang yangli la lile, ko hi ihsa dangkhidangnang ko alongdi. O ita, nü anü kyashangling. Achangka tsü, atati apüm te lüpcho nengdang künyare, ko kose jüre. Tsingrangba rü atsingse ko amüi tsü nührü apüm akang la lede litu lisong. Ko hi ihrü tsuzarüti ko aurüti yo dangkhidangnang lile. Tsingrangba nührü apüm müwajang, müso. Ninglangrü uwa Tsingrang, nyümong mükhu, ihrü khyang nü mananü, thangchinü, ihrü tsatati apüm müwachonü, uwa kakehsohba Tsingrang, nü nengsere. Chünye hiba akünyang ata amüi thapchela. Khütoinü, tsuzarü ko threlarünü, künyangsenü, amüpa atsa, tsingtsap kutsap nengdang. Hiro yochonü liro, Tsingrangba, nünü ningtrati kangtunü müwajang. Abükyü tsü tasi azi, ko atümungnü jingchoba, ko arunü nengdang mülüm hari. Abükyünü akünü lümongnü chotari. Abükyünü tsuzarü akünü müsuri, ko aninü müsijüri. Abinü yuri, nütürü atsa kyungkurü adrong lili, ta atümung inü nü atsa. Ya nyanya tsü ihnü te khinungba Bible tsü nengsekhi tsisang tsibasang pü taku arüh thüre sang lanü thüre münga hita khire. Nühnü ilo la müipi thricho, nühnü ita mii la I rirü ta thricho, ihnü nü sere tunüo nü tranungbai, nü nguchi apüm asi ko anyemüyangnung, hütsü I lasih apümnü müdhele. Khode ihrü lungrü thricho, ita mii la atsalangnü chung licho. Ihnü hütsüla rangzide, ihnü hütsüla licho, nühnü müdhecho. Amüsa yuchisha apüm Tsingrangbanü la müwajang. Tsuzarü shümtsurünü, Tsingrangba yuse arangcheh khütang tsü khiko adesü ihnü mütozah hütsüla todanung shulüm. Mathi münga arüh keh tsü ihnü ihsa apüm nengla khinung ko hütsülanü Tsingrangba yu akhi kya ihsa te choliba yunü la chakeh ko nyichonung mükapnung. Matthew chapter 5 verse 8. Sürü lasih müsaro arüh amüwanung. Tunüo arühnü Tsingrangba ngunung. Sürü lasih müsaro. Mütsingcheh tsünü müsa liro arüh amüwanung tunüo arühnü Tsingrangba ngunung. Adesü thali. Sü ko wakhalanü ihnü hita khire Mathi mükyüpü thünye arüh thünyangpü müngalanü Matthew 27 verse 55. Hütsüla khingkurü adrong sürü Galil lanü Jisu khanglang irocho ko abi rükucho arüh ashulanü dhingyacho. Arüh yola Mary Magdalene, Zebedee tsurüti Jakob-e Josef nyü atpa Mary zeh licho. Abüdongba yu yuchirü abinü alaa müwajang. 1908, kang hajar khüdu tsitaku keh me thüre la Anna Jarvis nü West Virginia, USA la hiba Mother's Day arangcheh chehchonü arüh limih apüm la künyang mungcho yukhehle de ihsanü yuchirore. Atpanü tu nguchi atsa nguchiko hütsü nengdang kang la apümnü jingring jübai ako abükyünü government te chotabanü amülaba ngucho ko 1908 May 10, second week, second Sunday hi yutsirüti apüm nengdang Mother's Day atparüti nyümong liba-i pü USA la michah nü rocho adela kang adrong mongro yale. Ihsa bekhyah la chünye ihsa mongnung aronung kang adesü khütoi tsü ying liro arühnü mongwünung. Abüdongba Jisu Khrista-nü bekhyah khikya abi yu yuchinung ihsa apüm alaa khingkhing dada yingsoh nyüre, amüpü ropü akhororü nengdang la konda khüdu mülang thsale, anyüpiu müpü minute thünyang jongko. Atsüko bekhyah khikya kala Tsingrangba yuyang thali khimülanung. Ihnü yukheh khüdu yuchi lile, class asang. Teacher khingkurü khüdunü nyangnyü khüdu arüh te yocho class asang la, arüh students te arüh teacher khingkurü khüdunü ihnü chünyang nührü te tu yoro hütsü adunyang test khyünung-e te tsü nyiyang ako yoko ako hütsüba khingkuto teacher tsünü magnet ihrünü la, ihnü la jambok ko tsire jambok tunang hütsü tu yunang mümüdheba la magnet Sangtam yua o tunang jambok itseh khüdu alaa tsü microphone mahkhang la hiri sound box la akhanglang hütsü zehle magnet jambok. Hütsü nengdang hiba jambok magnet hi tsü khütang adongte hinü itseh longtseh papa papa jocho wünü khütang tsü mütsüpcheh norore tsurüta sore ako hiba jambok hi adongte ba tsü hütsü nyangnyü khütang tsü tsitsa yoko. Ako la tsitsa yoba magnet, magnet hi nengdang yoko nyangnyü khau class la arüh apüm khyang paper khüdu khüdu changjüba. Ata khai tsingyucho, abükyü tsünü, hütsü azarünü, lümkehnung, mülümkehnung nangpü, adila, arüh thsazo thingcho, class test. Nührünü adi thsanung liba tsü hie, ako yoko. I lüpcho ihnü nguchichele, ako I neng tsü spelling tharo lile. Thsa tsü tharo, I neng tsü tharo e, ko adikeh tsü M nü dikehre. Adikeh tsü M nü dikehre, I neng tsü, ako I neng spelling apümnü tharo e. Hütsüko I tsü sao, I neng tsü sao, nührünü hütsü thsaang, ako müla jücho. Hütsüko arüh apümnü thsa konü same thsako thingde. Anyi kanung ko anyi müyangnung, arüh class la 50 percent nü, arüh answer paper, answer script la thsaba tsü, M nü dikehre ko I neng tsü spelling tharo e, ako yoba tsü mother, ako thsacho, M O T H E R. Hütsü thsaba, achangsho nü hütsü thsaba jücho. Tangi class teacher nü khenyaba tsüla, magnet, ate yoba, magnet, M A G N I C, N E C, N E T. Magnet, ako hütsü yosohnyo. I neng M nü dikehre, ako I neng tsü atse tharo nü achinge, ako yocho. Mother, ba tsü azarütinü, adrongnü 50 percent nü thsa jücho e, ko ihnü yukheh khüdu yuchi lile. Hütsüko, hila, atsingubanü lümba, apüm tsü yuje du, atsingubanü lümba tsü, ate changdaro yocho roh-i, ihnü itse longtse, apalang choba, apüm tsü zingcheh hirore, apüm tsü mütsacheh hirore, ako ihnü lüpcho nguchichele, I chah tase kehle, apalang, tsü licho mii ihnü thsa hirochere, zingkehchere, zingrütachere, ako apüm I chah müshekeh lisohnung I chah tase kehle, I neng sao, ako ate yosa, yode, atwa, ako thsa jücho. Hütsüko nü atwa khüdu tsü chanyang, changdanyaba tsü magnet, jambok, kyole, nü atwa khüdu tsü. Asithsa lümlong aze lüpchola nohlüm atsa kyo, aparü tenü, aparü nyitsarü athrerü tenü la ko yonung, lango khüdunü la Tsingrangbanü nührü tsü ba thsanü mütsingcheh tsicheh choba, hütsünü hila chanyang ihsa te cho liba yunü, mütsingcheh nü thriba atwa ako yonung, mütsingcheh nü nü tsü ba thsa khüdu, papa, papa, shubi, shuza, jocho. Mahkhang lang alimih münyi, mahkhang lang anyü longnyü, lüpcho te müsurüta, lüpcho te yorüta, charüta, licholanü, nü tsü Tsingrangbanü, mütsingcheh nü, khingkurü khüdu, thrinung e, khingkurü khüdu külüpnung e, hila ajingmah, ako Tsingrangbanü thrichoba, ihsa apümnü khütang dsitsa müdhe lile. Abüdongba, Tsingrangbanü thricho yola, nü tsü mütsingcheh thricho, ako nü tsü hütsüba mütsingcheh thriba la zele ihrü athrerü la tumako yoroba mah, tangi hiba amüwanung nührünü khyako. Amüi atwa azati. Abüdongbanü nyitsarü hitoi yoba jüchola, nü ba thsa mütsingcheh nü thricho, nü ba thsa mütsingcheh nü throchehcho yola zerü tsü, Abüdongba Jisu Khrista nengdang yanung tsü khütang atsa. Hütsüko khingkurüti, ihrü la khingkurü ko ang tumah, münyi nyi ta thsa, tangi ihrü athrerü te khürünü la hita yore, ya tunü khingkurü kyo, ako yore ko, ya tunü khingkurü kyo hita ro, khingkurü roh-i. Ihrü athrerü te yocho yu khüdu lile. Tangi nü khingkurü, ako yoba tsü, nü chah magnet, nü chah jambok tsü keba müshaliba, lüpchola nohlüm atsa khyaba. Hütsüko, khingkurü tase, khüta azeo, khingkurünü khüta nguchiro, ihnü adrongbi yorore. Pamkia Abüdongba youth pastor, ijo khüdu yade, shata khüdu lo. Abi, neba chore la ni lo. Ih choro bakünyang, ih choro banü, tange ai nü chakele nü mükeh. Bai, nü chakele nü mükeh. Nührü khyang hütsüba tase jolile. Hütsüeko atpara yarüti ihsa lede limih la linung müthi, Tsingrangba-nü mücha, bekhyah khikya lipü nyümong khüdu mahkhang khüdu la kongyola ihsa yüpchonung. Ih Naga cemetery lang züdude, atsiba bekhyah sü ihnü yoko, along minung ke ko along rinung ke hita trah lichoe, marble plate la khütang tsünü, khüdu khüyanü trah jücho, hila hita ihnü trah hiro lile. Ihsa aro liba la bekhyah akhikya du. Ta nü saying, nü lümlong ko nü nguchi atsati la ade tashi ihrü yola lile ko tesü mümüchehchehre. Au tsuzarüti nü trahcho marble plate la ade tashi sürü kukhi sürü tu khüta tikehchonang ihnü pathsa mümüdhe. Tange yutsü tsürarüba ihsa bekhyah khikya tu aro lichonü ba. Tange ade tashi nü saying atsa, nü kangli atsa, ako nü nguchi atsa, ihrü yola nü mülingesü ade tashi. Ihnü ni, ako tsuzarü, ihrünü mümüchehre ko, ako trah lile ko. Nyümong khüdu atparüti, nü nguchi atsa, Abüdongba-nü mütsingchehnü, nü tichehba. Abüdongba-nü mütsingchehnü, nü throchehba. Nguchi atsa tsü, nyümong khüdu nü kong la thakehbaba hütsü limih nü ngunung, tange müchangkaba kuthsi Abüdongba Jisu Khrista-nü nü khyang yoba jole atparüti adrong. Hütsüeko nü akang lide, lümkehnung tsü, münüchehchehnung tsü akang lirünü. Aya, müli kha ko ko yonung tsü akang linung khüta atsa, khüta akünyangnung. Nying lirütinü, akang lirütinü, nü khütang miss thsanü, te chorü mülang. Abükyü hütsüla mümüchehchehre ko, ko yochehnung tsü. Ihsa akang linung, hiba marble plate la trah liba khunü, ihnü hi tsidi yu, ako lümkehba tsü alimih la akünyangnung tirale. Atparü hi, atsa thsang, amütsa thsang, lüpcho yorüta liba lanü, yorocho kyo, nü tsü Tsingrangba-nü mütsingcheh, khüdubinü hila pathsa khüdu atikeh lanü mütsingcheh throchehcho, ihrü adhrerü hila yoe khangla, alih lanü hiro külüpchobae, Tsingrangba-nü, alih liver, anyüh longnyüh ko yonung, hütsülanü hiro külüpcho. Tange nü atpa khüdu hila adhrerü tsingrü lanü, alih lanü mah ko, lung lanü mah ko. Tange nüla adhrerü, nyitsarü, füpüm kangpü, hütsüba tsingrü lanü khyacheh külüpcho, mütsingcheh, ihnü khingkurü hi, alih lanü, mahkhang mükhi müchoba, koro khüdu lanü mah, ta pathsa khüdu, adhreba nengdang, akükyü thsasohnung, adhreba nengdang, adodarü thsasohnung, ihnü khingkurü khüdu, adhreba, tsingrü lanü, ihnü külüpchanung epü, throchehba, yutsirü khingkurüti chenge hila, hito, wishiba long pümle. Hütsüeko nü atpa khüdu, Abüdongba-nü mütsingcheh throchehba, Abüdongba nengla künyang longphi, aro lirüti, bekhyah khikya kala künyang longphi, keta müita linung khüta atsa ko khüta amüwanung. Khode mütsingcheh, mahkhang lang khüdubinü atsa throchehrünang, lu thsarünü müdhe lile. Fürü, kha hiro, nyeba khanglang. Müronü füpeh, müya apüm füpehnung, akola atsa atseze, mütsingchehba, hütsü, shongla ko shila, thopalongre ko. Kang ayung tsunung nengdang khyapalongre ko. Amüi san atsati, atparü atsati, nü kang ayung kukhi ko, nyitsarü mijing tsusohnung shulüm, vichehba amütsa mümütrah mahkhang lang müyala, vipeh khangba khanglang, atseze throchehba, atpa aya khüdu, chenge hila nü pümle. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la khüta tsichehcho hütsü kyo akang li wünung Abüdongba-nü chenge nüte tsachire. Nü müliba tsang atparüti, khingkurüti, to atsa khüdula yongpi müyacho roh-i. Singdong atsa khüdula, api müpicho roh-i. Nü yingre ko, atparüti. Athrerü lede nü, lümla lümcho apüm thoche müyorü du mahla. Nü müliba, miss thsa lümba. Ya, khode ronung nü, ya, nü yingle. Bekhyah bechola, yangtsunung, bekhyah bechola singwa yongnung. Lümthingde, aya, khode ronung nü. Miss thsare ko, tsuzarü ko, aurüti nü. Tü khüdula, yongpi mülicho roh-i, kukhitila, ade. Threlarü müliba, atwarü müliba, likhangle ko. Aurüti, tsuzarüti, khütoh-i chünye nü twa nü ya, müwacho liro. Nü twa ko nü ya, jingring trang he. Abüdongba jingte, bekhyah akhi kya, kala, müi müchamda li he. Ako Tsingrangba yu tsünü, ihsa te khütang tsitsa yore. Ihnü kang adrong müchething, ih dikehba la zaduba, lungkhim la kang thenge, ihsa lithro la kang mükehba tharoba, irode, ihnü müchething rochoba, khingkurü 95 percent, nirü süba, khingkurü mülingnü, kukhi ako ngu nü wüchoba. Mükhing, khürüla parünü tsingkhinge aya, ih sünü khyako, ih pehjüba abi Tsingrangba nü nü tsiko, ih tsurü ko shümtsurü lile, ih arüh pehjüba tsinung mah arüh tsü. Ihnü khüta khüta nge, ini te ih Abüdongba ko tsi ih lire tsü. Ini mülinge sü ih khing mütsinung epü, ihnü adrong yuchiko nguko, 95 percent khingkurünü khing mütsire ko, ihnü mücheh rochoba. Arüh müling hita du li tsiyale, ako ihsa yola sü pümkhangle, yuje cho lirüti. Tangyang, ihsa athrerüti, ihrü athrerüti, 95 percent, khode khingkurü sürünang, kula chongkya yangtaprü mülirü tsü, atrotarü mülirü tsü pü, mümünupü, zazanü, nitpürü anyüuba khyücho, 95 percent lirübai, athrerüti. Hütsüko, nirü, nitpürü, süpü khanglang, hiba uchin, tsü kitade, khingkurü 95 percent müling linung koba, ko kohchehba, ako rangchonü, nü khyang müwajüba, tsuzarü ini mülinge sü, ihnü yuje la, inirü tsutu, inirü hong dikeh, nohlüm atsa khyanung epü lirüti. Künyangre ko lithronü, künyangre yuje cho hita liba. Hiko khanglang sü, hütsüta dikehnung, adesü aronung la se hita du wünung. Khingkurü chiya atsauba, khingkurü tase adiuba, khingkurü anyichehba, ihrü athrerüti, khingkurü sü khanglang, yocho kyonü, hila khürü müthikeh tatsü, tange aya tue. Kita thingte, uchin la, khingkurüti tsü khüdupinü, uchin adiuere. Athrerütinü la, hütsüko Tsingrangbanü nührü tsü mütsingchehnü, thricho, mütsingchehnü, adikehlanü, dsichehchoba die, thricho die, hütsüko Abüdongba Jisu Khrista yochongi, yuje la ako ngu, hila khai Bible khiko, ihsa te, Mathi, mükehba thünye la, adikehcho. Khingkurü trong yola, Mary Jisu atwa hi, abükyünü cho taku tashi ningcheh hi, aya, parünü chojürübai, ih khüdupinü amütsingcheh khüdu thsacho, tange tulanü ih fü müding kangcho parünü hitoi chojürübai, ih müyangba ininü sü ih pehjünung kangrübai, lümbanü nü cho taku, tsuzarü hiko, chongcha se, abükyünü, misü kula, nümüsuko. Hütsü romangnü chongcha se, atwarüti nünü lümthing, athrerüti nünü lümthing, khingkurü za du tunü. Ihsa chakang sekang la, khüde müwüsoba, Rome la khangti, trota rükurü mürüto. Nurse ko, medical science nü tuturü, atronung lirünang, tosohrü mürüto. Ta hiba Mary hila, za tuba, romangnü dikehba Egypt lang. Kathula pümba, ani Joseph nü nüba Egypt lang ama ayung tsichoeko. Kang thüre anyü thsade, Jerusalem amübü kula pehjüba, nyümong anyü sang langzewaba, itsurü khüde chachoba, kamadio, hitoi au Joseph tenü la atwa Mary tsü Masi apehba yangchiba, aya, itsurünü tueba, hila hita pümchore, ihrü Masi changnang, nührü yangchirüba mürang. Kang thüre anyü thsade khütoi lümto, lümtonü lümthingcho. Roman sipahitinü rangba hitoi khingchi aya. Ato mütsa, khüta mütsa. Nü tsü nü langurü ashula nü ya. Ha itsu the. Nü tsurü khyang parünü khapna la yade. Nünü khütoi müsi changnanung. Mary nü Jisu Khrista khapna lade. Hütsüta thing yacho. Khapna lacho du mah tange khala cha hamkede Mary me wüko hütsüla. Itsurü. Ako thingke ya chwerü bare Bible la nguko. Mary hitoi lasih tsü phamüling akang ayung. Tuta nü roba, kangli roba nyümong. Abüdongba khyang anengse cho. Abüdongba Jisu Khrista jingte pümle ihsa yuti alongti. Khingkurü khüdu phamüling tsü akang ayung hütsüba phamüling la. Tsuzarü nirü nengdang khakhu checho. Tsuzarü kuthsi yangthsi khing yangbi jiso hütsü nengdang phamüling lümthing. Shümtsurü ro hütsü nengdang phamüling lümthing. Atünyang khode, dikehlarü atsu the aziba, limih lanü khuziko, referral hospital lanü phone thsako, aya pastor, ihsa dangkhidangnang roba tsü itsu the sü ade tsibeko, hütsüko, ije thela nyako, imüsi zinung nengdang, dangkhidangnang changnü, phone lanü, dangkhidangnang changnü, imüsi zinung nengdang khu tsibeko. Abüdongba Jisu Khrista chahnü tase chingtseba atbarü. Abüdongba te chingke liba atbarü. Atünyang, mütonü parü müsuro ede, dangkhidangnang atsa khyünung nü. Ihnü sukula khyüchanung e, nü jasa khyang nü e. Arung nümba amüla li atünyang dangkhidangnang tapa, nyethong lala, tsibeko. Ade longri lileko. Nüte aro dikehrü, nührü aro dikehrü, nührü-i atbarü, ade lasih tsü longri lileko. Nyümong khüdu ihsa sü hütsüta dikehnung, atbarü phamüling tsü tirale, ihrü athrerü khangrü, müsi thsarü mah tange, nü shiki, ihrü athrerü, drop thüre shode atbarüti la drop tsi khüdu shoreko. Atbarü phamüling tsü hütsüta, hütsüko yuje amüi tsünü, Abüdongba Jisu Khrista chah mürepü, yuje la akongu nohlüm khyünung. Ihsa Nagaland la, yucho khüdu la dikehcho, yukheh, ihnü yuchi lile, atsingurü chahnü. Acha, atba hütsü atba, ako shümtsurü, abinü thingye nü atbarü sasa müliko, abinü thingye kang yade, kihkhang müli, hütsüba thsüba tsü, yucho münyi, yongkha yong, mütsarü li, nyümong khüdu, yongkha nü lese, sobecho. Asüza thapche checho, lithorü shibalong, müyurü shibalong, chechoko, acha tsünü, achangka yu, ashümtsurü te, hita yocho, ihnü yuchi lile. Aya, Tsingrangba, ih shümtsurü, ninglang yangli mano wünge, mümemilang la, teza tuso he, ako yocho ile, acha tsünü. Müdhele, amünyire, ninglang yangli tsü müwüchehnung tange kümüi khingkurü khüdunü, atbarü khüdunü, kümüi ih shümtsurü, itsurü, mümemilang tsü tusohnung re. Hütsüko abi ninglang yangli müwüchenge, mümemilang la, teza tuso, lango la, achangchi. Tunang khüdu, ritsü yu thsala, upai thsajang, rübai re, upai thsajang. Khingkurü, nü chah hütsüba tase kele. Khingkurü, nünü hütsüba amüi tsü bile. Ako hütsüba amüi tsünü, nünü ratare. Abüdongba nünü tunüba tsü, mütsingchehnü, thicho nü tsü, hütsüba amüi, hütsüba achomang, parü te thsalümba, parü te chomang lümba, nü khyang hütsü jolile, hütsüko hila atbarü ayarü tsüti, Abüdongba te khodesü, penü ta müthsaba, Abüdongba te yuje la shangrü thsaba ako ngutsenü, ako Tsingrangba yu tsünü, ihsa te tsitsa yo lile. Ihsa former youth pastor Yangkhamse, hila aronü, ku hiri thsade, ijaronü ku repairing thsanü, pehjüba abi sudi khyako tsiko, tsuzarü anyüuba nümüsunung jaroko, ako anyüuba tsuzarü kang akala, kang thüro thünye li, kep thsako, tsuzarü nümüsude, adesü hütsüsü twins, anyü nümüsucho. Anyü nümüsuko nyümong thüro thünye, aronü trotanü mungba khanglang, chopper la, no khüdunungba, ticket khüdiko, iju thela nyena, ihrü gari lanü yopümba, airport lang khüducho. Airport lang khüduba, chopper pehkya tsü müche, yingda. Ihsa former youth pastor Yangkhamse, ihrü riku tala manyeta chota yate, ani to tsü, tsuzarü anyüh, khüdubinü nümüsucho tsü, ananglang ba pampa, parü anyüh athu nyitsarü hitara chirübai, shünü müshatiba khanglang, tsuzarü khüdu noronung, nyikiti nung, mijingsohba khanglang, adesü atodarü khyang wapyasohba, adesü akho tsüsü noronung, müpa müding nyikiti yarübai, ihnü nü ngucho yorübai ko. Ihrü adhrerü la tuma chopper la khüdu atha konda la chinung tsü hütsü jingyarübai. Tangi abükyü la tsuzarü anyüh nengdang la lida nyikiti. Abükyü khyang müwajüba tsuzarü tsü shitse lang thsange. Shidong shirü mümüdherü nyitsarü hütsütoi linge. Sharing taba phamüling mühle. Itsurü tsü ihnü thingyebai. Itsurü tsü ihnü rükubai ko. Atikehcho. Airport la tikehcho. Ihnü ade dashi lümkehle ko. Khingkurü chah amüi tsü hütsü dashi lilere. Tsuzarü zatbade. Ihsa adhrerü, ihrü adhrerüti. Romang khüdu dusü khingkurü shitse wübo tsuzarü thingde. Aya, shitse müwüsohnung. Müwüse müwürübai. Ama ayung. Nümüsuba, romang tinü dikehba ama tsingse. Nü atba aya khüdu. Khümü khümü la tsalang falilang nyikiti müyapche, müyapse. Yarüp telong nyethong tsingrong nyatsa, atsa, wamse. Tu mühle, nyikiti rübai, rüku rübai. Ihrü adhrerü, romang khüdu. I yamnyere ko, feeding bottle tsü rungnüm jang ho ko, yocho mii. I yamnyele, i ngichingele. Nünü tu nyikiti ko, yorü adhrerü lile ko. Romang khüdu feeding bottle mii, müko rungnüm cha. Konda akhikya müyaba hütsü tronung mii ihrünü la müzatbache. Tsuzarü tsü, tanü ata khüdunü, hila jing pamba hiri, rükucheba, Abüdongbanü hiba achomang amüi. Nguchisohnung, nü batsa tichehcho, nü batsa mütsingchehnü chochehcho, hiba chiya atsa tsü pipa, Khrista yola tsehnung khüta atsa, ko khüta akünyangnung. Nü yangkhonge, nünü khodesü i yangkhole ko nü tsurü pede müyorü mürang. Künyang longpi ila mijing ko nü tsungre. To ila mütsunyere hitari la nü ni khyang taprübaire. Nü yanglere, nü chongchalere, nü holere, ta nü tsunung müli. Nü ni ko aparü chongchalere khyang tapba. Ila mütsunye tatu ko rangchonü. Tseba atarü. Chünye hila pümle ko. Ihrünü hütsü müli tu chanung ore. Chünye nyümong. Tu chanung. Atbarüti. Akang ayung hütsüta chongcha phamüling lipa. Abüdongba Jisu Khrista shiranung müküpnü. Abüdongbanü nü khyang kuthsi yoba jole ko. Abüdongbanü nü khyang amüwanung yoba jole. Atbarü amüwanung yoba jole. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngunung la mütsa kyo. Nü ni ko nü rütsurü atsa kangsohnung. Ninglang yanglichi wüsohnung. Nü dangkhidangnang tsadalenung nü. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako ngunung la mütsa kyanung. Ihnü lede changda rocho kyo. I mobile asi. Khyapa rachide. Nyangnya khüdu. Signal tik tik. Ako rocho tsü. Tu ko nü ihnü khangthu ko thingde. Hütsüla. Athacho khüdu ke ko, ako athacho khüdu la tsü, yuje, nünü i müi lümkhang la. Ade rong ko i shirang. Inünü tu chenyero ade i khyang jang, i akang lide jang. Ta i sapa khanglang la tsü tsünü, gari hire sa pipa, yongbi atsauba pipa, tsi lak adrong pipa, ro i same, ta shira. Nünü i müi lümkhang i tsü lidenü. Iro shirang, ako athacho la tsü ihnü ngucho. Atbarü hiri, petunü mah ko, tanye aurüti, tsuzarüti, akang lide, arüh künyangnü yoba jangnü, kutsüp hütsüla lile ko, amüwanung hütsüla lile ko, sapa khanglang müi mütsamda, sapa khanglang lak thre mükya yo nünü kong atsauba lije chongang, abükyünü hütsü mümüdhe, abükyü yüpse zibe ko, hütsü ko, akang lide, atbarü jingring cho, atbarü müi mütsam atsalangnü, nola mütsa kyangnü. Ihsa Sangtam lila, litro khüdula, ihnü atiba la sü yoko, funeral service khereba. Ani to sapa khanglang, aninü yamüsuko, yoko. Nütba, nünü nyümong khüdu ite yu amütsa yoba sü, nü müsüdashi ihnü mülang müpehjünung epü lümyacho, adenü sako ihnü nü khyang mülang pehjüre pü yochoile. Hütsüla dikehrü khüdunü, aya. Hita hita chocho hütsü tu nünü sü tu laling roba ite phone lanü yocho, ihnü nührü te adrong bicho müchire. Akang ayung mülang müpehjüchehnung tsü aurü ko tsuzarüti. Amüsi tsü-i ko. Nyümong khüdu süpü khanglang, vechinge. Nünü tichinge, nünü tsungko yonge. Jingkhia tsauba khyangko, lichenge. Müli pehnung. Akang lide müi mütsamdang, akang lide kha khuchechedang, hiri atbarü mülichoi langla ihsa khüdenü, ade hila linung. Hütsüko Abüdongba Jisu Khrista-nü mütsingcheh, tsichehba, thochehba, atbarüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuchela, ako ngunung la mütsa khyang nü. Rapid, atazita kukharlang, janira kukharlang wüko. Arüh rapid mütrako khütang tsü münga tharo amüi nungke ngurübai. Nührü rapid mütrako ang homa. Ai, arühnü yorübai. Tangi müile ko, tu külüpcho. Aza mütranung bekha, bekha akhi kya li, rapid atba, atratsü, amna apüm lungcho. Abekya müba tsü khecheba, asüp külüpba. Hütsüla, aza mürübai. Nührü rapid sürü kangrünang, nührünü yuzi linung mübala, ite yocho cho müchirüba te. Atba amna apüm ri tsingkang müya mühle, tsaba, wamseba mühle, ri lungchonung, akonüla hütsünü abekyanü asüp külüpba, hütsüla aza tsü mütrachoe. Ako yorüba ite. Atba khüdunü kukhi nengdang, küpko phamüling, kanglungrü, mii hütsüta rüba, kang nyitsarü la khütaro. Hütsüta chongcharüba, lümdanürüba, phamülingrüba. Hütsüko Abüdongba Jisu Khrista jingte, arüh khyang, jingring jünung tsü alinge, chünye nyümong hi. Arüh heshinung tsü alinge, ako yongyarübai. Debora, azikehlarü, Bible la, Debora. Lapito nitpeh. Ako hiba Debora tsü azikehlarü khaulang, khaulang yukharü abekya tsü khaulang lapito nitpeh. Atbarü khüdue. Abi nguchi tsü. Atbarü khüdu azikehrü yutsi labi, ko limih labi yukharü. Abekya chakeba chiyo. Abekyanü, Kananrünü adila, Israelrü apüm, arühnü yocho müngicho tsü, Kananrü yangthsarü pohki, khüdupinü. Khingchinü lide, abekyanü nüba khüta, khüta ngi i kula, atbarü khüdue, ako i yutsi labi, i khüdupinü azikehlare. Tangi, ihnü yukharü ihnü nüba Israelrüti khümchonung eba Debora-nü. Khüta, khüta nge wünung ko Kananrüti tsü khütanung ihnü inyitsarü tronung. Tunüo i atbarü khüdu, thsaba i azikehlarü khüdu thsaba hita müpümnung, i Israel michah adesü yukhare ihnü i limih kingchonung e. Ihnü i limih lichehnung eba Debora-nü yamüsuko wü khüta müsu langnürü nü ko wü khüta müsude arüh limih kohchehcho yukheh la khütang tsü yo lile. Debora roh-i, atbarü khüdu, azikehlarü, amnala athungrü, limih nguchi nengdang, atsa nengdang, mütü müringba yarü. Imphal la. Atbarü mülung khütang tsü thicheh lile, EPDH khiyade, supply department nü tsü mütsacho. Hütsüko SDO yanglang, atbarü mülung, arüh Mother Association shiwüba, SDO anyangya müto, müya münga, pachila wü SDO ku mükangdicho, ku tsü müpnü züducho, SDO ba tsü, thachoba khanglang, shamo apüm khobejaba, nünü, hiba, Imphal la, Manipur nengdang, tsü roba, müchaba khangdiba ba, nyümong ayung nünü ade münyingchokhang, nü yanglung zehnung eba yode, ihnü nguchinung e, eba atbarü bede surrender thsaba nguchicho, ihrü khiyade tikehcho, sipahinü mükohcho, athrerünü mükohcho, department nü mükohcho, atbarü shiwüba, nguchi nguchide kohcho eko. Hütsüko ade khai iskit la, yocho, khingkurü chah hütsüba tase kehlere. Hütsüba tase biba Abüdongba Jisu Khrista nengla Debora roh-i, müküpnü, nü limih lichengnü, nünü wü mükhütanung ko le, ta nü dangkhidangnangnü, nü limih licheng, Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tronung, Abüdongba-nü langnünung, Abüdongba Jisu Khrista jingte akohngu, Tsingrangba-nü jüba, tase biba, lümlong biba, nü kukhi atsa langnü no. Abüdongba te shangrü tsü, Debora roh-i, azikehlarü nguchi, Tsingrangba chahnü, tase khyücho, lümlong khyücho, müngucheh khyüchoba, nü nirü se, nührü tsurü rü se, limih rü se akohngu wükhangla. Napoleon-nü yocho kyo, abi khode, akhudiba yangthsarü pümjila nü kehcho, apunü yocho, ihnü ihsa limih tsünü nü sohnyükhangla, i khyang i nitpü atsa khüdu nührünü khyüjüng, ako yocho. Nü khu nguchi amüla nguchicheh le. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü tsü aparü tenü pathsa mütsingchehnü tsichehcho, mütsingchehnü nü throchehcho, ako nü chah, chanyang liba, thsaba longnungba, tuta liba la, kih tongyo jüba ta chisohcho kyo, hiba tase tsünü chah kehlenung, müküpnü nohlüm atsa kyo, sekang, atbarü nyümong la zechehnung tsü, yuzila ala müküp, Abüdongba Jisu Khrista te yuje la tsing, hila achangka tsü, müthi münga la yocho kyo, sürü müsa liro, nührünü Tsingrangba apu ngunung, müsa ling, Abüdongba jingte yuje la tsing, akohngu wünung, müküpnü ko, hiba yu khüdunü changdare, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng. Amen.